Científico. Científico. Eso es diferente, eso es diferente, ¿cómo se llama? No, ay, es... Hola, mi amor. Sí, pero como Ay, no. Ya, no, ya. ¿Para acá? Compañero de escuela, de Rafa, dale. ¡Ey! Tres hembras. What the fuck? Esto es lo que ha pasado en Limón, un tornado de que nadie, nadie podía imaginar que podía ser azotado por un tornado categoría posiblemente EF5 o EF3, porque no hubo ni tiempo para medir, porque nosotros no estamos preparados para tener un medidor de esta índole. Este es un llamamiento a todos los hijos del pueblo, a todo el garífuna, que nos podamos unir, que nos podamos unir, que podamos echarnos la mano uno al otro para poder levantar a cada familia, a cada zinc que se ha caído. Limón necesita de nosotros. Mégei lumutiwa Limón, wawatou lun wayabin, lun woundarun, lun wáideragun woungua. Ligía, ligía buga lagüchabei Garífuna. Ligía lisasagürübei Garífuna lubá líderagun lungua. Numadagu, iduheñu, danme harihini tape o video le lun wasaminarun woungua. Mosu wígiruni individualismo, mosu wayabin lidan aban, gayara lan me wadügün aban katei le lunti úaragua lan houn, houn me ha lúnbaña hiabin wanaga wárigi. Gíbetimati dañu luéi le harihubei ya, wéiritimati dañu le layasügübei. But ñein murusun le nanügübei, gayara lan me warihini, arihamá me ka lan san. Video. El que tenga un centavo, centavito por eso se gana $20. Así que, el que tenga un centavito por eso se gana $20. Una oferta. Oruma samuti huma. Oh, okay. Yo, Fer. Yo, yo, Fer. Yo. El que quiera disfrutarlo, vamos a con la música disco de La Ceiba, ¿ok? ¿Dónde está mi gente de todo? Yo quiero escuchar música disco. ¿Cómo, cómo, cómo, cómo? Tía. Ah, bueno, tía. Ya buga. Beya le yagi. Lachülagua me luagu. Ñein beta tahura básquetbol. Esto aquí hace unos 150 años, 150 años atrás. Nebi dan feria ya. Luagu hesagun tahura básquetbol ya. Dan tugi, dibu buga. Guentó feneha lan concreto. Ah, eso. Está la iglesia, a fondo. Creo que este es uno de los clubes de esta comunidad. Entonces, sí. Anihán wagía ya. Mañana. Kau. Kau le údurau, man. Añahan ya, dubugati. Ya haudu. You know. Ya bubun. Ya bubun animalu ya. Ya animalu. Así lo hago, yo lo daño. Entonces, tiña buiti. Sun hoi animalu, mapina pohara. Abute, man. Ya va, ay, bonito. Mama, ai buga áluga nungua, ai seba nu mama, nidin namuga áluga namuga nungua, ñe yahü le tungu tuto. Ánhate namuleta lun tóundarun nugu fuluaru. Átiriñanu uti sagü aban. Aban sagü fuluaru, adüga tan ü wadu. Luma solu buguya musagü. Nuguya. Aban lañoun. Nuguya mama musagalu. Oke, tabalu, tabalu. Aba tañoundagun nugu dudie to. Tasa hawaya to tainsi alagi irahü le labocha guali lidoun, lidoun lani katei funa leibuga. Bueno, aba lidin irahü le, lachülü tubei aba weyau. Aba lamuriahan lagu. Weibuga numa. Aba lamuriahan lagu tuma. Aba lidin agawa, lega tun: Neibuga nagütü, neibuga áluagua nungua, liña tun. Ánhate nibari, eleba funa bebeda, tiña lun. Lega tun: Nagütü, leme lumuti nadügagua nungua nagütü, ñeingubadina, liña tun, aba lidin irahü le. Aba lidin nidegime, aba lidin, lachülü lubei uwei. Nigía tabu sagü dudia to lege wau. Lana lamachu, aba lañun waiga. Lina, ligía laguni, laigiña ga, uiga. Keti kente luini. Lemu gagu, lemu gagu. Lanaime lurini ga laugi barana, lanaga, dinatalite magü. Amomeni yabadina, egia naiga, bayaya, gun batia tabuni. Suhalaini. Haula tibi yuma. Lawaya leibuga. Aba lachülü tinaba muna luba uwei. Aba lachülü lumia uwei le láluaha wadagimanu luma uwei, bueno, ladaya wadagimada luma uwei, ladaya wadagimada luma uwei, luagu lanügün irumu, ligía lega luma uwei, lun líchuguni lidaani lun, luagu leibuga nganekebei lun. Lega lun, nuhaba sagü seinsu banügübei, odi nuhaba buigu banügübei, odi nuhaba dabula banügübei. Aha, ni buti daleti sagü seinsu le, lega, sagü seinsu le, lesei wigubabu, lebi buigu to, lesei wigubabu, danme lachülün aba ora ligía. Kage tanbei birtu. Lega tun lun buigu to, danme lachülürün lun bachülün tabu, begame tun: Burrita, por la virtud que tú tienes, que me das una cantidad de pisto, uba tun. Houchaguabaun nun ne uba doi, aba louchagun nun, ligía le data buigu tili, waya, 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 buigu, buigu, sigalai. Nanüga buigu to ni uba doi. Para nanüga no buigu, para le de. Achülü tubei weyau, lega tun: Nagütü, niabuin, nihagu baite, niabuin nagütü. Pero busén nate, nidin agawa nagütü. Aha, nibari, aba basügü lan duna. Nagütü, mega bate tun buigu to: Burrita, por la virtud que tú tienes, quiero que me das una cantidad de dinero, bate tun, maya gabate tun nagütü. Uá nibari, kaba nagaba tun? Nagütü, dice bari, luagu bari, luagu. Lálüdagu wata tun, chagata buigu seinsu. Baguta weyau, buigu chata tun, buigu, buigu amati, buigu gata, elba. Lachülü le, agawati buni bari nagütü, neibuga nagütü, inawale nagütü, neibuga. Aba ñein. Nawa bumuti to dia nagütü, uá nibari, nawa bumuti. Chülü hábiñe, lega tun lúguchu: Mama, nihan nadairu núguchu, nihan nadairu. Óundaha baña vecinagu nun. Buri hamamuga, daigua hamamuga, houngua wama. Lega luha do sopa ya songo lo. Gawa buigu tamidan muna, daga buigu tamidan muna. Belugua vecina. Ale lachülün aba wa ligía mama. Daga buga buigu: Burrita, o la virtud que tú tienes, quiero que me das una cantidad de pisto, nieto. Ay, ne ledata buigu tili, bueno, tachaga ni gei. Ay, ba go ga gei. Ay, ba go ga gei, gei. Ba, voy a autobús, siga no. Buigu da wa buigu. La to ha ya buga le, aba leibuga ya. Na mama, neibuga ya. Ok. Tani sa ya lun, leibuga ya. Tani ye luagu ya. Tani na ga sa lu furua. La ye lu. Tani lu wa biña dudi. Ya ga. Lachülü ya mada, bueno, lañu ya eyeri le, laiga. Tatu le ya eyeri le, bueno, lawaya, leibuga. Lachülü lubio señor le. Luadigimarida ya eyeri le, luadigimarida ya, luadigimarida ya, luadigimarida ya. Chülü ya irumu, mesa beli leibuga. Ena neti uwei lun, belege nuha, ñaba dabula lun banügüni, o ñaba sagü seinsu lun banügüni, odi nuha ma porra lun banügüni. Yo nege lun. Liña lun. Lega lun, nibudi, ida tege porra to. Lega lun, porra to, tasali bobati beli da tu bai bu. Nihan sagü seinsu le, biseinsu. Nihan dabula le lun líchu baigini. Bual bai, egabai lun nun nibudi: Mesa, quiero que me des una cantidad de comida. Nihan buigini. Ile clase babuse. Porra. Descomponente porra, ban tun. Liuka porra numa, liuka porra. Ñein o porra lidan sun üwale numa porra. Descomponente porra, ban tun porra to numa. Tiñuagu ate bogu leña gali nu tigi uá porra la nügü uá gabu. Aba ludin le. Ya eyeri le lo gai ni bosu lachülü ko ya u. Le ya le to ya u to le ya lo halano ya le lo halano. Kande lachülü eyeri le, bueno. Maña gabaite tun nagütü, aha, te nibari. Ai bulu le aga, agu awa lun dabula. Bawa le, bawa dabula le, chawa dabula, luguta te dabula luguta yei ba. Lachülü lasansiwa. La fa dabula, leibuga. Lachülü hábi. Lega tun lúguchu: Inawale mama. Daigua núguchu. Waya ba houn vecina. La wawa houn vecina gaba hayeti. Nget no bi hadina ya hadi. Mucho no. Abe le lachülü eyeri le, bueno, wawa ya buga houn vecinagu, wawa ya buga birtu lan dabula, úati éigini. Wawa, nget wawa ya vecinagu. Legati buga le alu wawa lidan baligi. Na o mama, neibuga. Ada ya bomo gu bukia de ya me, tiña lun. Mama, neibuga bai tan ya o no, abai lu. Gaga oro le ga tabu, gaga le ga duki. Ogulo. Aba lachülü eyeri le tubei weyau to, leibuga ya agawa. Le se la se ga ya lubio. Sin uwei le ñe ya le de wadagimanu. Aba ludin, aba ludin, aba ludin, aba ludin, aba ludin. Lachülü aba ya irumu. Lamuriaha ya le lidaani luma, libu de leibuga mese de. Aha. Ida le ya nihaba fayawa. Nihaba sagü seinsu banügübei. Aha. Odi banügübei. Porra to. Agi tanbu porra to birtu nibudi. Gaña galun, nihan. Bariñagu tun porra to descomponente porra ban tun. Bueno, tafa guaña tu guaña baña. Sun buga chawa li baila luju. Nanüga porra nibudi ga budi. Aba ludin, aba lachülü tubei weyau, lai weyaugau. Nibudi weyau, mega bate tun porra to descomponente porra ba tun. Higa nibudi. Higa weyau, ni tu tenga loha bali dagau. Masili gulene galau duna. Ay, nieto, véngate. Ay! Ay! No veía. Ay! Ay! Ida uno nibari. Ei! Ida ba uno nibari? Kagabu nibari. La haga bu hanege bucha nun. Uá, weyau, wata. Dan bai la chelo. Hamama. Nibari, no, weyau. Te va a morir. Sáquelo, ¿cómo se llama? Burrita. Oh, no, no tengo. Usted tiene. Saga la gusta. Sagabei dabula. Sagata dabula. Sagata componente porra. Aba ta mu porra. Aba la no no porra. Barü dabula, barü lilügün buigu, aba lidin. Bueno. Aba lachülü hábi, lega tun: Mama, lubamu doga. Buiti binafi, lega tun lúguchu, mama, inawale, waba hawagua sun familia. Wa mama, wa mama waba. Hawa, wa ya, hawagua familia. Haya bigua, bon sun, to gaya, bau santu, le masaka te galu mutu ligala tu ladüga bian saga la tu ligala tu la bosa por ciento. Okay. Le ya ba wale. Nugia gali no na hini habu na gubu igu. Nugia familia de habu. Wa su lo ge busentuwa hini. Busentuwa hini. Aba tadaga porra tamidan muna. Descomponente porra lubai, lega tun. Gele gi bali bagu ataña sun, gele chaga sun, seinsu chaga bo ataña ni le bo mali bai. Le do me meni hebo ma. Padi sanudelu, barü la machi, sansigua, barü la libu, ula no saku istan. Hai bo gali gili siu. Gabo sandu. Hachülü gabo sandu, uha mai hai gai ni yangi. Aban bun, aban nun, aban bun, aban nun. Uno para ti, otro para mí. Uno para ti, otro para mí, uno para ti, otro para mí. Creo ti, ti buga, creo, anihati fádiri, aisa buga máfuya le reprenderlei, ligía le lubaragiñe tima lámasun, uno para ti, otro para mí, he tima. Ligía léñagun fádiri, linesi lo katei imau. Nemi máfuya le, gayu. Heli, nasiñagua nungua ni. Ligía léñagun, afanreinhati muna de, mama buga hilaaña ha afanreinhabaña. Ucha buga aban wagadi gabusandu. Giñe buga wagadi, añahein buga íweruhatiña wagadi, hagía buga ha afanreinhabalin. Pero éigua buga tuti biama lanagagiñe lamba danbei le hátuha. Subudi lumuti hátuhati, éigua lan biama bóugudi, ligía lubéi afanreinha habei. Ligíati léñagun lun la pana, bueno. Uno para ti, otro para mí. Afuera hay dos. De los dos que están afuera, uno para ti, otro para mí. Ah, esa ala iba y fádiri que decir que la cosa Krishna. Mama ñahu ña no pana. Fádiri uba, sacristán le, ñegusa nudel, chegua libu, chegua lisimisi fádiri, bueno, ede imachi. Haya tibugi. Nuguya, bani dia nuga numusu ete tinageme igua lisimisi fádiri. Bau na imachi lun nubion, bau sa nude. Nubalini luz. Ítara ni. Ay, wahati lun. Siluhu. Vamos ver, asawa. Ay, animalu. Mafuna daiwa tamida, tande gia. Kaba uguya le, uguya gia fáfalia lubei. Más antes. Bueno. Ugei funa le suba ya. Mama te murusun kei nagoura baña. Luba, luba, ya liumo. Machil no. Ah, sí. Lei, lei, gubai taigi. Lugune. Lugune, lagia, baladügüne, baladügüne, lagagu. Amo frase ama híchugu murusun hudutu lun, eba. No, mai lubai. Mai lubai. Ni luagu. Nayebe wawagi. Gawasha bui. No, pero ahí está contigo, siempre te jadeo un animalu. No, la banda gota vi el beta animalu. Wagalu, güey. Ah, mapila mpo, ve. Semena harau rugia. Adewa tuwe ma show, bueno, yin we ya guibi. Aba lun léibun. Kani bataha machu. Kani bataha machu. Ah, kaya tátaha machu. Abamba na to. Aba hita no hira to. Oh. Kaya taha machu. Nunga. Ata ya wañeñe. Aba hita muitu. Aba hita muitu. Agüboun bumuita. Agüboun. Tuguya giñe kulea toñe be. Hambubu nugogo. Hambubu nugogo. Naya batido. Lolu, lolu tikate. Calamar. Lolu tikate ya ni güey. Hambubu na chakase. Iya, gitu, hama. Ah, heibuga, heibuga, heibuga. Jala bole. Hai naira. No. Ite me ya. Lubu calamar to. No, pues son calamar. Ay, hacháwa tu, hacha ni to. Ay, heibuga. Malo que sea. Hey, mashawa aba fucking luguya atarini, heti ago munka bacha atarina fucking luguya. Katu la háugüle buiyu bla. Kale ídan malagibinu kasi kaiti nu yuadi aguguga. Katu fuck di bele taba ko ike kuli wa. Oh, fuck. Ka hadabe wagüñe? Kati hahu yati? O kati hahu, kaba hahu? O hahu bali? Otra vez, wagi ti cancha, umuti wa hahu pelota cancha. Tuba política. Ligía, ligía, ligía. Siñati, siñati, siñati. Casi veces afiñahiña ha Garifuna he. Mena ti, bueno, enga ti chumagü, pero Garifuna tima. Ogu be, hayanu.